ᏣᎳᎩ ᎬᏗ ᏂᏗᏫ. Let's say it in Cherokee. How are you? ᎣᏏᏉᏧ? Everyone say it. ᏂᏥᏫ. ᎣᏏᏉᏧ? No. ᎭᏗ. ᏂᏥᏫ. ᎭᏗ. ᎣᏏᏉᏧ? ᎭᏗ. I'm cold. ᏥᎾᏬᎦ. ᏥᎾᏬᎦ. So if someone were to ask you, "ᎣᏏᏉᏧ?" and you said, "No, I'm cold." ᎭᏗ. ᏥᎾᏬᎦ. ᏂᏥᏫ. ᏥᎾᏬᎦ. ᎣᏏᏉᏧ? ᎭᏗ. I'm hot. ᏥᎴᏴᏍᎦ. ᏥᎴᏴᏍᎦ. ᏂᏥᏫ. ᏥᎴᏴᏍᎦ.